Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, iha fulan Agostu to'o Setembru sei iha selebrasaun loron importante barak, no sei iha mós vizita husi Prezidente Índia, Sekretáriu Jerál ONU mai Timor-Leste, inklui vizita Santu Padre Papa Francisco. Tanba ne'e, seguransa presiza halo liña koordenasaun ne'ebé maka di'ak, nune'e iha eventu importante bele la'o ho di'ak no susesu. Deklarasaun ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o ba jornalista sira iha kantina matak Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Kinta ne'e. Prezidente hateten, ohin halo enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ko'alia asuntu barak, maibé Prezidente Repúblika foka liu ba seguransa, hahú iha fulan Agostu to'o Setembru. Sin, ami ko'alia liuliu, ha'u fokus ba seguransa fulan Agostu mai ne'e, tanba Agostu ne'e atividades barak loos, ida dia 10 to'o dia 11, Prezidente Índia mai. Dia 13, Prémiu Nobel na'in-haat to'o iha ne'e. Depois, iha eventu be dia 20 de Agostu nian. Depois, 28 de Agostu, Sekretáriu Jerál ONU mai. Ne'e importante tebes, vizita Sekretáriu Jerál nian. I depois ita hatene, Amu Papa to'o iha dia 9, konforme programa ofisiál tiha ona. Entaun, ba ita-nia seguransa sira, servisu todan, tenke koordenasaun didi'ak, la'ós de'it tanba iha ameasa ruma ka lae, lae, para kontrola populasaun. Tanba ne'e ezije organizasaun halo koordenasaun maka'as, Prezidente mós ko'alia ona ho Primeiru-Ministru katak, iha loron 9 fulan Agostu, Prezidente sei konvoka reuniaun Konsellu Superiór Defeza no Seguransa para haree no analiza kona-ba situasaun preparativu no seguransa ba vizita sira-ne'e. Iha biban ne'e Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, iha fulan Agostu sei iha eventu barak, tanba sei iha vizita husi Prezidente Índia, Sekretáriu Jerál ONU, no mós 30 de Agostu, loron konsulta populár, no seluk tan, i kontinua tan iha loron 9 fulan Setembru, vizita Papa mai Timor-Leste. Emerenciana Pinto, STL News.